Joto no lamchouh sao, Raja Hani Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, Kaubru khupo no naisao tongnai rao no ang ma sinimo khe bo se. 360 raja akhe phuh wo tausi ha moing yo naikhlai ye, tini Gonda Toisa, jang Omorpur, jang bai jang bai nouhkhlai ye, abo ni kauma samo rao no moito maing ye, tini lugo rao ni buskang wo Moyol Chudri ongmo dei khe ye, abo khaphang no uaingsouh ye bung joto khnalai thou hing ye, akhe ksung wa ksung wo Kaskau raja bai, taoh wo Manikko raja dalao ye, 360 raja hing ye chini Bru rao ksung ksung kaukma wo sasa ye phaimo ni kaukma no uaingsouh ye sakhnari jam se je bung simo jora wo. Ani ma atu tata suto ki 360 raja tang cha sa bai phuh wo Pakistan bai Hindustan mungha pho kau kri thannglai phailai ong tongmaimo zaga. Boro moso kaipi huklambi hing ye, bisi ni baihkhouh bai pai phai phuh wo moso kaipi huklambi yo ski rang tanglai rao ma bai. Miya suh ye tini chomo le khe nai nung se pakri khona hing ye, chini Bru rao poto khor chamo taoh pho bo haphang wo tongpai khou chini Bru. Reang hing ya nang naima. Akhe se Reang Panji hing ye Reang Kaiskau taoh wo samung tangkhouhmo bai. Bo haphang wo ma kasa phai mi aing pho baikyo kanang baoh ye. Bo rati toi je ong tongnai ma chuklang haphang boikhonto wo sajaha chung pho bo rai Kaiskau song sajaha boikhonto banang nang ni ye naima tong phai ni se bo. Ma, nai kai jibu saila, ar nai kai dei saila, nai ma sa sai dei sa mai mi abo toi phai ya hing ta pailai di. Khaphang dukhi ya kong awa no bung pho. No bo sa chrai kha si ya ong tongnang mi. Amo yo khe ma nung phai di. Chá phai di mai du bai lan chá mai ya, chá phai di konda bai buru hing mai ya. Phai pho ni dormo, phai ya pho ni dormo. Buskang wo video kta mai sanai ba panda na Raja Hani Khupo channel mai khe krung ye pandi.